Hello, hi, sakantikon rimchaksoa angni video-ona. Ang da·al video-de anga alibas baka, uni alibas bakako na·songna video-ko mesokatna gita am·enga mo. Ian video-ko niangbo. Ian alibas angni bakgipa. Ia ali baka, nigana mo, alibas nimenga. Uni gimin ia rama sambaniko anga ia PMGSY rama sambaniko baka, unon bang·a manderang angko sing·angenga mo. Alibas bakengama? Na·a alibas bakongama ine sing·tokamo. Uni gimin angan alibasko bakonga, aro bakani kosakoba niken aro sing·kuamo. Na·a alibas bakongama ine sing·kua. Ia kodalba donga anga. Badine agankuna, oe bakonga, na·a nagri mo. Gimin angan alibas bakako nikaronga aro nikani kosakon aro alibas bakongama ine sing·anggiparang mandeba dongtaiskaa. Ia anga PMGSY rama sambaniko alibas bakachim mo. Maiko dakgen mo, A·chikrangde indaken dakrongbewal mo. Mi cha·ako nikariba, mi cha·jokma ine sing·gipa, mi cha·engama ine sing·gipa mo. Aro bachiba, maibako ra·e, babanaiko ra·ebaongama ine sing·gipa mo. Da·alo angko apsan dake ian dakgipa katta ong·a mo. Anga hem hem alibas bakenga, uakon manderang ia ramagita nikanggiparang manderang sing·enga. Alibas bakongama, bakongama regana. Oe bakenga, na·a nagriaba, maiko aganchakgen mo. Ino bakako nikenga. Ao na·de man·engjokon dei. Maina skang bakenga noha namkalpingmo. Indiba alibas bakako niktingtingarongon, nikarongon, alibas bakengjokma ine sing·giparang donga mo. Maiko dakgen, ian A·chikrangni bewal mo. Ian gisik saani ong·ja. Aro iade ka·dinganiba ong·aia mo. Maina alibas bakako nikani gimin aro nikani kosakon sing·dapkuenga mo. Maiko dakgen mo, A·chikrangni ian dakrongbewal mo. Mi cha·ako nikarongon mi cha·ongama ine sing·gipa jokana mo. Nigi maiko dakgen mo. Uni gimin ia video-de iarangsan, uni gimin sakantikon mitela.